انتئے دانگان ہنان و دافتان ہلینہ دا زیدی تن دانگان ہلار جوان کپ کینہ۔ اچھا، ہلار نم کنیرے مال تے بھی تیر تفرے؟ مال تے تفن، نن تین کہ سفر کہ۔ ہلار پائے بھاز جوانو خوراک اسے۔ او خوراک اس گچین صاف ءُ۔ اچھا، صافو سے، کنگس تو بندغ کرے بینے دیک پائے سو، طاقتی اسے بھاز او۔ طاقتی اسے۔ گڑا ہلار دا کارا کنن کرخا ہلار، زیدیا۔ کرخا زیدیا۔ باٹ ہلیرے؟ عرب جاغس بہاڑ جاگہ سیم سنگت آک ایترہ۔ ہلار ہمیشہ تو داری تنما؟ ہلار ہلینہ۔ بالکل، بالکل۔ جی ہاں۔ تو حدیث بھی ارے کہ حدیث پاکے کہ ہرا اراٹی ہلار مس، او اراٹی لنگڑی اف۔ ہاں۔ انتئے ولدا ہلار ہندنو انت اسے مالو کہ ارے ننا نبیک ہم کنگنو تہ، صحابیک کنگنو تہ، او دا طاقت آن پورو گڑاسے۔ ہاں۔ نی 26 گڑا کنک، ایفتا طاقت، ہلار کنک، اونا طاقت برابر ءِ۔ ہاں۔ ہنداخس ہلار ٹی طاقت ارے۔ ہلار ٹی پین ہم ملفر، دانکو ملفر۔ دانکو ای ملفنے۔ ملفر، ہاں؟ ہاں۔ ولا اینسا کریرے، بس خوراک تیار ءِ، جیبا کشارے کنگرے یا تغا تینا کشارے کنگرے۔ جیبا کشینہ کنینہ۔ واہ، واہ، واہ۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ والا، والا اپنی خواہش۔ تو ولا گڑا نم بیمار مسرے، نم انت دوائی کریرے تینے؟ ننا ہندا بوچاکو۔ بوچاکو، انت انت بوچ تقریباً کنیرے؟ داٹی بریک جیرو، نریان بند۔ ہاں۔ ہندا دا بوچاکو۔ ہفتے کہ انت کنیرے، باسن ہل؟ باسن ہل تے کہ۔ کلپورہ، ہاں؟ ہاؤ۔ ہاؤ۔ پین ایلو۔ ہندا دو با۔ ہاؤ، ہندا ولا بوچاک خرینا۔ بوچاک۔ اس بوتاکو بھائی دنیا نا۔ بھائی، کمپن شارا نا۔ واہ، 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 واہ۔ تو زیادہ کننگ تے بھی صحیح، دقت پہ خراب کیک۔ ہاں، خراب کیک۔ ہرا یا بیمار اس بندغ کنے۔ اللہ نا دا تو پیشن بندغ نا، یہ بنت اٹھاس بھی قصہ سے نہ خراب۔ شار ٹی ورس شوگر پہ بلڈ پریشر دے چانتے دا، نو معاف کرو۔ ہاں، ہبا، نہ، نہ، نہ۔ واہ، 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 واہ۔ اچھا، نم ولا خواہرے کہ نم اسہ ہندنو زندگی اس نما مرے، نن دہنکہ جاگہ غاتیٹی سرپنہ، مچا سال اسہ جاگہ ٹی اُن۔ نم بھی ہمو مرے، است نما خواہک، نم ہندا ہمبل اڈ ٹی خوش ارے؟ نن ہمبل اڈ ٹی خوش۔ ہاں نا؟ ہاں۔ اسہ جاگہ غا نم اگر مسرے، ہندن قید مسرے پین؟ نہ، نہ، ای سمجھہ گڑا کنے کو جاگہ۔ واہ، واہ، واہ۔ جاگہ غا نن چاس ننے کن۔ نم داسہ نما دا چھوٹوکو اوارو نم تو دا ءِ۔ ہاں۔ دافتا ولدا ہمبل اڈ ٹی تعلیم تا متاثر مریک، خواننگ کپسہ، اسکول ٹی داخل مفسہ۔ تو نم انت پارے، او خوانر یا ہندن نم تو اوار مرسا؟ نم خواننگ ارے تو جوان ءِ، خواننگ آنبار او گڑا اف، دا ہیت دادے کہ مالداری ٹی او۔ ہاؤ، مالداری ٹی او، صحیح، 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 صحیح۔ تو ولا اگہ مالداری متو تو نما روزگار تو بند مس نا؟ بند مس، چناک ہمودے ہنار خواننگ کہ دنگان۔ ہاؤ۔ کورے آئی کروک۔ واہ، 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 واہ۔ یعنی کہ نم انت کیرے کہ نم ہرا کہ نما زندگی ءِ، ہموئی طریقہ اٹ نم پارے، نما کہ ارے مارکوکو، او بھی نم تو ہندا طریقہ اٹ مالدار مریر۔ او مالدار مریر، بھلا گڑا خواننگ کپسہ دا۔ ہاؤ، ہاؤ، انتئے خواننگ اسہ جاگہ مرو توس تو گڑا ولدا۔ خان اس مریک، گوا کس خواننگ دس، دا کسر سفر اٹ دے دس۔ ہرا کہ نما کماش آک مسنو، جی ہاں۔ دا ہندا ہمپل اٹ مسنے، ہرا کہ ثقافت نا مسنے، سادہ غا زندگی مسنے، نم ہموفتے برابر ادا کننگ ٹی ارے یا او نمے آن زور مسنو؟ او زور مسنو۔ ہاؤ نا، او امر مطلب اوفتا انت خوبیک مسنو؟ اوفتے ٹی بھاز خوبی مسنو، مہر مسنے ٹی تا، محبت مسنے۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ ایلو اسٹ کہ است منتنے، داسہ ہر کس کنگ سیر کرے، پدا ایلو آ چک خلپک۔ اوہو۔ کس ہمسائی باخوس تفک۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ننے آن ہمو گڑاک سلیسنو۔ اچھا، اے بھاز مہمان نواز مسنو؟ اے مہمان نوازو بندغ مسنو، اگہ ٹکی داخسوس مسنے، او ہمودے کپ کنو کنگنو۔ واہ، واہ، واہ۔ دہنو متنو کہ عامر اٹ۔ ہاؤ۔ داسہ ہچ کس پائے بس انت اس مرے، کنتو مرے۔ کنتو مرے، متوی دے خیر۔ ہاؤ نا؟ ہندنی ادا۔ ایلو ای براہوئی کہ داسہ فرض کر، نم تینا باوہ پیرہ غاتے خنارے، اوفتا مہر ئے خنارے، محبت ئے خنارے، اسٹ ایلو تو اتفاق ئے خنارے، او ہرا کہ مال تا بیماری تے چائسرہ اور ہرا مالداری ئے پسند کریرہ تینکہ، او دا ہیت، دا اچاک اوفت تو اسرکہ، اوفت تو بیش کسو، اوفتا مال کسو، فخر محسوس کریر۔ ہاں۔ اور نم بھی ماشاءاللہ داسہ اوفتا طریقہ ءِ ہلکنرے۔ نہ، ہمو باوہ طریقہ پیرہ غاتے دننگ ٹی۔ دا بھاز جوانے۔ دا بروکا نسل نا گڑا ہمو مرو دا۔ بس اللہ تینا تے چائے گڑا، مر مون تہ تمے گاڑی چلیفیر یا۔ میں اگر گاڑی چلیفیر، ولا تو مالداری تو گڑا نا یا تا۔ اسکول خوانیر، امر کیر، پدنا پد تو نن تینا ٹیم اس۔ نم انت خواری کو نمے آنبار مریر یا ورے شار ٹی رہینگیر یا اسکول خوانیر یا؟ خواننگ کل آن بہترین کہ خواننگ برابر تمتنو، داسہ او چار اوفتا کاریم۔ او تو شار ٹی بسو، دا تو گڑا ننا ثقافت ہنار، اچاک ہنار، مال ہنار، گڑا ننا کاریم ہنار۔ سلے، ہر کس تینا ٹیم اتونے۔ ہاؤ۔ گڑا او اوفتا راز گڑا مری۔ ہاں، واہ لاوش بھائی، واہ۔ یقین کیس، ہراڑے سادہ زندگی ارے نا، جی ہاں۔ اوڑے خوشی ارے۔ ہراڑے کہ ارے، شوشہ ارے، بلڈنگ ءِ، داسہ نن بلڈنگ آتے ٹی رہینگنہ نا، باسنی نا نن گڑا اسل پنکھہ متنے، دہنو انت متنے، نن کہ ارے۔ اچھا، دا دان کننگ ٹی اس؟ دا ناس اسے۔ دا ناس، ہاں؟ ناس۔ دا دے ٹی چکر کیسا؟ دا دے ٹی حسابی ہے۔ تقریر۔ اگہ دا ناس کپیرے نم؟ نہ، ناس کتو ننے توغالی ناس کرنگ اور توغ نان کائک دا میل تیک۔ دا دے ارا گیل کریس ناس کننگے؟ دا ہمیں وقت آن نسل آن۔ نیم ناس کس چاہو؟ اگہ دا ناسے نم کپیرے تو نما صحت بت پین جوان مرو؟ ہیل کرین دا سیاتا خواجہ۔ اچھا، داس کپیرے کاٹم آ چکر کیک چاوا؟ دا بیم سر مرینہ۔ نیم سر مریرے۔ او؟ او۔ اوہو۔ دا مطلب نما کن نرینہ غاک ناس کیرہ؟ ہر کن شون کس کیرہ۔ بازی کپسہ؟ ہاں، گڑاس کیرہ، گڑاس کیرہ۔ نم شیلانچے کنیرے، پاڷے کنیرے، خرودے کنیرے، اوڑے صحت ءِ، طاقت ءِ، ہرادے پاڷ کنیک، او دا بھاز اونا صحت بھاز جوان مریک۔ او، صحت تو جوان۔ نم اگہ دا ناسے کتویرے گڑا نما صحت پین جوان مسک، ننے زیادہ۔ جوان مسک۔ اس نمبر رہی آ بتوکا۔ ہاں۔ بیماری بتوکا، ہاں، ہاں۔ بیماری خمپنہ۔ دا ایلنگ کیرے کپیرے ناسے؟ دا ایلنگ مفک۔ اسل؟ اسل نن تو۔ نن مطلب نم سوچارے کہ دا ایلنگ مفک۔ مفک، جی۔ اگہ کس ایلنگ خواہے تو گڑا؟ دا ایلنگ مفک اسو۔ اسل قبر اسکا چاونا لچک۔ دا لچانے۔ کدی مفک۔ صحیح، ٹھیک، ٹھیک۔